Ğarabaği marzonədə atəşbəs ijən ərşindəy. Cəbhə iminə xətti ko xəbə rəsəy ki, zinə şanqonə Ğarabaği cangi atəşbəs ijən ərşiyə. Azərbaycani hərbi ğıvvon bəştə silahunnə bə Ğarabaği din bə şəhrun jəşe ki, Ğarabaği hərbi ğıvvon həm bım hucum cəvob doəşe. Və bım səbəb har ruj xəyli əskərun çı Azərbaycani tərəfi ko kıştə bındən. Azərbaycani dıvləti hakimiyət ıştə kıştə bə əskərun mığdor niho kardə. Azərbaycani dıvləti hakimiyət ıştə kıştə bə əskərun həmə informasiya Azərbaycani milləti ko niho kardə. Azərbaycani siyosətmədarun elam kardəşune ki, kıştə bə əskərun informasiya qıləy məxfi və millət həm bəpiyə ım barədə qəp nıjənın, ta bə ermənin kımək nıkən. Çımiko bənav Meydan TV kıştə bə əskərun barədə xəbə doydəbi. Əmma ısət ım xəbəəvot həm hiççi nıvışnə ni. Və bım səbəb dıvləti informasiya iqləliyə informasiya mandəy. Ğarabaği çorujnə cangi dılədə çandsə əskərun çı Azərbaycani tərəfi ko kıştə bən, əmma Boku hakimiyət əvun mığdor niho kardə və votedə ki, nez bə 20 əskər kıştə bən. Minski qrup tolışi diyəndə riyoyət bəkarde. Mayə manqi 11-minə rujədə Minski qrup bə Ğarabaği hakimiyəti roziyəti əsos tolışi diyəndə qıləy yolə riyoyət bəkarde. Im xəbə bə Ğarabaği modafiə vəzorəti dasti təsdığ kardəbi və Ğarabaği modafiə vəziri qəpəjən vote, ım riyoyət bə Anjey Kaspırşik, Minski qrupi numayəndə, Tomas Lenk, Almaniya numayəndə və Peter Svedberg, Şvesiya numayəndə dasti bəbe. Ğarabaği dıvləti hakimiyət həm ım riyoyəti kardero bə Minski qrupi kımək bəkarde. Ceyms Vorlik bə Məmmədyarovi nə vindemun ni bəkarde. Çan ruj çımiku bənav Elmar Məmmədyarov, Azərbaycani xaricə vəzir, elam kardəşbi ki, bə Minski qrupi prezidentunnə bəpiyə vindemun bıkə. Əmma ısət oşkoye ki, ım qıləy dezinformasiya be. Minski qrupi prezident Ceyms Vorlik ımruj elam kardəşe ki, Bryussel şəhrədə mayə manqi 23-minə ruji qırdımundə hiç vindemuni bə Elmar Məmmədyarovi nə ni bəbey. Azərbaycanıjon çı Əliyevi sıxanonko norozin. İlham Əliyev ıştə dədə Heydər Əliyevi moəku bıə rujədə vote, roste ki, həmə dınyoədə iqtisadiyə bohran dəvom bındəy və ım bohran çımı iqtisadiyəro həm bevace. Vəli əmə çım bohranıko bə namusinə beşəmun. Im qəpun Azərbaycanıjon xışmi səbəb bən və əvon internetiyə səhifəndə nıvıştəşune, əmə koəkəmun və 5 manqe ki, əməro hiç koyi heste ni. Mumkune ki, şımə xıyzon bohranıko beşə, vəli əmə ujnən bohrani dıləndəmun.